रस्ता दिया कर चली गई। मक्या भी पाकी ने हुकई गया। क्या करते थे साजना, तुम हमसे दूर रह के। हम तो तड़के में अकेले सोयाबीन काटा करते थे। अरे यार, कई दिमाग खराब करो यार। मूं कई भी कहूँ तो भटाक बस में कूदी पड़ा यार, दिमाग खराब करी रहा खाली में यार। का रे गंडमरी औलाद, तू यहाँ गाना गावा ने आयो? हाँ? चाल उठ, सोयाबीन काट, फालतू रोल पट्टा मत कर। हाँ, हाँ, आई रो हूँ, रुको, तैयार वा दो मने थोड़ो। आई रो हूँ, ऐसा उतावरा मती वो। तैयार वेने के थारे बाप री शादी में जाणो, सोयाबीन काटणी है। उठ। अरे रुको यार, थोड़ा थोड़ो तड़को कम पड़वा दो। फिर मंडू, नी तो मूं क्यूट थी कारूलाल बनी जाऊंगा। ई मार। अगर तू थोड़ी देर और नी उठ्यो, तो थने कारूलाल तो नी, ने मारी मारी ने मांगीलाल जरूर होने। अरे, आई रो, आई रो, आई। हाँ, साल, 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 फटाफट साल। हाँ, देखे मन्ने मंडी जावा तीस, नितर दांतेड़ा भनभनाट चाल रहा है, उड़ाई दूंगा। बेटा, खेती करनो खेल नी है बच्चा रो। यार, बात तो मूं कदी री समझाने की कोशिश कर रहा थाने कि खेती करनो खेल नी है बच्चा रो। जे रो काम जिने धारे। यो थाणो काम है, सोयाबीन काटणो, यो थाने धारे। मूं जाई रो हूँ घरे, माणती नी कटे। मान दो और बगड़ा उतुड़ बज जा यार। ए गंडमरी औलाद, बात तो हुण जा पूरी। हाँ, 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 कह दो, फिर से जाऊँ। खेती करनो खेल नी है बच्चा रो, तेल निकली जा अच्छा अच्छा रो। कोई क्यां नी जाई रो है, माता पाने आई सोयाबीन कटा ले। हाँ? घरे जागा बापड़ा, दांतेड़ा हाउ साल रहा है, सांग दूं हाँ। काट सोयाबीन।